Shvngbe mvdv̀m shànshér pvlàcè Pentecost gvray mòngzv̀r lòng vtoshì laq lú ni. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq yalvbán nø Pentecost wa we shànshér pvlàcè lashì daqì we boy, shvngø̀mré svng shøq we boy lvbán angni tiqni gø íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dèni nø Pentecost bø̀nbøng lú ngì tvrà mvshǿl nvng shànshér we pvlàcè lashì daqì we shvngø̀mré boy svng nv̀mlat wapv́ngshì lú ngì tvrà tiqdung svng gø dvtit tvlē taq sórí nònggùn zí mvyǿe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq yalòng Pentecost wa we kàru chv̀ng nø Grik kà taqkèní di daqì we lv́ngshì lú ngì we kàru chv̀ng íe. Ang lvjø̄m nø 50 ni vhø̄m we angni wa tǿshì we íe. Yuda dvcìrì nø shvlē boy mèpvng 50 ni 50 yaq vlēv̄m mèpvngø ya boy svng washì we íe. Yuda dvcìrìí nø ya boy svng shèpúlot wa tǿ yà ngà dang shá lúnshìe. Oqà wa we kà lvjø̄m v̄l lòng svng shá lúnshìe. Yalòng shèpúlot angni svng Yuda dvcìrìí nø dvdvm mànálv́m rvt mvcvt gø̀mla ku vshø̀m dang gvrshìe. Yarì nø pàí ma tiq taq mvzí dvyø̀rì dvkøm lún bǿò mèpvng ya we gvray kaq oqà wa shvgùn shvri ngòe. Vní taq gvray nvng kàgvp gvrshì dang íe. Vshø̀m taq zina shvgùng mvdv̀mø gvray yv́ng kèní dvrá 10 lòng vtoshì lú nò dang íe. Ya boy nø vshø̀m nǿng taq tiqbaq wáshì we noqngø̀m we boy mè taq vbá we boy gø íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe. Wervt vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq ya boy nø vchak we dang svng dvdvm màná wáshì we boy rì í rvt Yuda vsvng rìí gvray kaq noqngø̀m we tiqnǿng vdùng taq vshø̀m baq wáshì we boy mè taq vbá we boy angni tiqni gø íe. Yuda vsvng lvngaré rì nø tiqnǿng vdùng taq vshø̀m baq Yerusalem mvrìng kaq svng di nø noqngø̀m ràe tuq rà we vtúng v̄le. Boy mè tiq lòng í rvt vsvng mvngpùng dvkǿmshì nø ngø̀l dø wáshì we boy gø í yà ngì. Yadø í we rvtø̀ lv̀ngcha boy mè tiq lòng taq shànshér pvlàcè lashì daqì shànshér pvlàcè di yà ngì we íe. Nøngmaqí dvdvmlv́m tiq lòng nø shànshér pvlàcè lashì daqì we Pentecost lvbán taq nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbeí nø Yuda vtúng svng cv̀n nø Pentecost boy svng wáshì we nø mø̀í. Inìgø nøngmaqí cíng rà we nø gvray shànshér pvlàcè shànshér we gvray angmè Mari nvng dvzv́rrì lv̀mboqrì mvdv̀mø gvray shànshér pvlàcè lashì daqì we tvrà svng dvdvm màná wáshì we boy íe wa lòng svng sha dvzv́r mvyǿe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq vkàngpè Yesu shø̀n yà ngì shànshér pvlàcè svng dvzv́rà daqìe wa dvkv́m yà ngì. Kàshvtiq v̄l dø tiqdvchá zumboy lvbán mèpvng 50 ni dèni taq nø jø̀ngjǿng ni gvray shànshér pvlàcè lashì yà ngì. Shànshér pvlàcè lashì daqì rvt nø vkàngpè Yesuí vrvng yà ngà we, shvzøng yà ngà we shvngø̀mré mè nø ngól dvgùng pùngbàng nvng jól nònggùn dv̀nzø̀ng nø kø̀mzøpá mì. Wervt yalòng shànshér pvlàcè lashì daqì we boy angni svng Katolik shvngø̀mré mèò shøq angni bvtdé wa nø gø tǿshì we íe. Mòngkà taq tiq Yerusalem taqø mvngūshì we coqcv́nrì mvdv̀mø gvray shànshér pvlàcè nø lashì daqì wa shø̀n yà ngà. Dvzv́r 2 tut 1 ciq kèní 11 ciq vní taq shànshér pvlàcè kèní nøngmaq shvngbe nø vkàngpè Yesu vdùng taq tiq lòng wa íshà we dang dvta nòe. 1 Koring 12 tut 3 ciq kèní 7 ciq 12 ciq kèní 13 ciq vshø̀m taq vkàngpè Yesuí nø coqcv́nrì mvdv̀mø shaqí vhē rò nø shànshér pvlàcè svng nàtonøng a lòe. Mvràrì svng chutnalv́m vmíng vkv́ng gø angmaq svng zíòe. Vpèí ngà svng dèzv́r dø tiqdvchá ngàí gø namaq svng vrá dvzá rìe a lòe. Yalòng nø dvzá rì svng angò shvngø̀mré bv̀nlì døngjá rì tvlēò we a mò we gø íe. Yohan 20 tut 20 ciq kèní 26 ciq. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dèni shànshér pvlàcè lashì daqì we lvbán ni taq shànshér we pvlàcèò tvrà svng gvzà rvnaq dø dvdvm vjánglv́m vchaknge Dvdvm dvzv́re. Shànshér pvlàcèò hvng mvcvt gø̀mlarì, shànshér pvlàcèò jejú gømpaq rì, shànshér pvlàcèò angshírì svng nøngmaqí angdungcè ku dvda mì. Shànshér pvlàcè nø Trinita taqø vshø̀m gǿ tiq góng taq tiq gǿ íe. Vpè angcè pè nvng Gvray, divine nature taqø tiqdø mvngūshì lòng íe. Nøngmaq rvcv́ng cèrìò kv́mnøt taqø Gvray tiq pè wa v̄le. Inìgø we Gvray tiq pè yv́ng divine nature tiq lòng pacv̄n ang gǿ ku vshø̀m gǿ v̄le wa lòng svng ká mì we íe. Shànshér pvlàcè jejú gømpaq rì nø pà rì í ma? Kàsvtuqshú Isaya 11 tut 1 ciq kèní 3 ciq, shànshér pvlàcèò jejú gømpaq rì svng shvngøt dang vrū yà ngà. Shànshér pvlàcèò jejú gømpaq rì gvzà luqe. 1 Korinth 12 tut 4 ciq kèní 11 ciq, tiq taq zitnøt shánøt paqzí bø̀nyà í nø, vní taq záyàng dvbanlv́m gømpaq íe. Vshø̀m taq døngman lòng svng dak rvdoq rvwv̄n shálv́m dvdvmnøt í nø, vbì taq vzaqshì lún we jórnònggùng kùngwà shaqrì íe. Pungwà taq shá vpán we jejú gømpaq rì í nø, chuq taq døngman dø noqngø̀m lúnlv́m pvlàcè gømpaq íe. Lv̀ngdø̀m shvngøt taq Gvray kaq vpǿ svresha we nøt nyambønya yarì íe. Yarì svng zìe. Vrá nø shànshér pvlàcèò angshírì wa we taq, shóngnøt, dvbùnøt, mòngzø̀lnøt, nøtyv̀ngnøt, mvkok dvdínøt, nøt shvlánøt, nøt tǿngkv́mv́m vrv̄m we nøt, køn nøt, vdè góng svng øp dángshì we nøt yarì íe. Galati 5 tut 22 ciq kèní 23 ciq, yalòng pvlàcè angshírì svng nøngmaq taqkèní gø Gvray dvrá mòngkàrì svng cv́n dvgøm shvdikshì nø, cúnshaqì we lvpat taq yv́ng lúnshì lòng nø, shànshér pvlàcè lvpat taq gø cúnshaqì lòng íe wa lòng svng dvdvm nø, nònggùn lushì ràìe. Nònggùn lushì dvzv́re. Vrá nø shànshér pvlàcèò hang gø̀mla rì nø, tiq taq svmi mvlv́m kèní dvtanshì we Dvzv́r 2 tut 1 ciq kèní 4 ciq, vní taq nv̀mbø̀ngmè vhérshì ra dø muqlàng kèní shaq tiq lòng dvraq daqì dang, Dvzv́r 2 tut 4 ciq, Yohan 3 tut 8 ciq, vshø̀m taq Gvray pvlàcè nø kàø dø lashì daqì, Mati 3 tut 16 ciq, vbì taq cúnshì tì angwàng vyø we gø̀mla, Yohan 7 tut 37 ciq kèní 39 ciq. Vrá nø dvgá dø dvzik cónv̄m mv́n nvng gø shànshér pvlàcè hang gø̀mla dvta nòe. Ìshøt lún we jejú gø̀mla rì svng zìe. Yalòng svng vtoshì dvgvp shvmánshaq í we shànshér we có svng lángshì lòng nø, yalòng ang lvjø̄m rì svng dvtanshì we íe. Vkàngpè Yesuò sasvna bv̀nlì dvpvt dvgǿshì lòng ang lvjø̄m rì svng dvtan lúnlv́m dvpvt, pvlàcè taq màmv̀l màmvng we dvzik svng shvgvpshì lòng vtoshì lúne. Tìløp kv́mshì lòng, shànshér pvlàcè gømpaq vtoshì lòng, zā vsvng dvban nø matna we có yarì shvngbe í nø, jórnònggùn lúne, shiqshàn lúne, akvt dø ang lvjø̄m pvlàcè ìshøtrì vbá we íe. Vkàngpè Yesuí nø dvzv́rrì dvpvt vjú røtna we taq, Vpèá, nàò døngman lòng taq dvshàn dèshérò, nà mòngkà nø døng lòng íe wa vjú røtnòe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 17 ciq. Iwe Vpèí ngà bø̀ng taqkèní dvzv́llv́m dá nò we nøt shvlǿmshú shànshér pvlàcèí namaq svng shvngbe shèngøtnvtnøng nø, ngàí namaq svng dvtá bǿshà rì í dv́ngte gø dvdvm rǿn dèzv́rvtnønge wa Vkàngpè Yesuí dvkv́me. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 26 ciq. Wervt Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ng maq, Vkàngpè Yesu Kristuò dvkv́mkà, lvpkà, shànshér pvlàcè jejú gømpaq tàlv̄n svng vtoshì yà ngì we shànshér we Maria nvng dvzv́rrì kv́m vsvngrì svng dvda mì taqsórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lúni. Shvngø̀mré taqkèní zi we sakramentu pvlàcè jejú gømpaqrì svng gø vpǿ shvringshì taqsórí dvzv́rrì dø lvpat beni høqshaq shvkse wáshì nø kv́mnøt shvdøngshì laq lúni. Vkàngpè móngdàn dvpvt shvkse wáshì laq lúni wvng dvshat nø nònggùn zi mì we. Shvngbe svng pàmvrá.